हाँ, तो बाळकों, मैं थाने बता रहा था भी एक बारी थारी चाची जनाबे वाला जो है ना, मेरे से कहण लगी, "अरे सुणो सो के, मेरा मुँह मा माछर बड़ गया, मैं के करूँ?" अब मैं बोला, "रांड, तेरा माच्छर बड़ गया तो ऑल आउट पी ले, इब्बे खत्म।" अर आजकल का दौर देख ले, मेरी बोहड़िया आ गई, बोहड़िया गई जनाब एक डॉक्टर के धोरे। अरे मैं पूछण लग गया, "अरे बोहड़िया, कित गई थी?" कहण लगी, "बापू, डॉक्टर धोरे गई थी।" मैं बोल्या, "बेटी, डॉक्टर धोरे गई थी तो तेरी किसी तबीयत बताई?" तो के कहवे है आजकल के बालक, बोली, "बापू, डॉक्टर कह रहा था तेरा खून में ना शॉपिंग की कमी है, सुपर मॉल हो आ।" एक दिन थारी चाची जनाब, जो है जनाब, मेरे गेले रूसी बैठी हो। मैं आया थक्या हारया, घरे गया। अब मैं बोला, "रे भागवान, के ज्ञान है तेरा, तू सिर पकड़ के बैठी पड़ी है।" बोली, "तेरे से अच्छा तो मेरा शैतान गेले ब्याह हो जाता।" मैं बड़ा परेशान, मैं बोला, "रे जाण दे रांड, बाण भाई का भी कदे ब्याह होया?" मैं कहा, "तू तो आप बहुत बड़ी शैतान है।" अरे एक दिन भाई न्यू भी होया, एक दिन मैं घरे आया, घरे आके मैंने देख्या, मेरा कोट का में 1000 रुपया पड़या था। मैं बोला, "ए भागवान, सुणे से के?" कहण लगी, "के सरताज?" मैं कहा, "आज कोट कोनी झाड़या?" बोली, "आपने क्यूकर बेरा लग गया?" मैं कहा, "आज मेरा 1000 का नोट पड़या से, नहीं तो रोज एक है वो से।" एक दिन थारी चाची कहण लगी, मैं थक्या हारा परेशान बैठा था, बोली, "सरताज, मन्ने न्यू बताओ कि ब्याह से पहले के करया करो थे?" मैं बोला, "ना सुणा, नाराज हो जाएगी तैं।" बोली, "ना, आज तो थम मन्ने बताओ भी थम ब्याह से पहले के करया करो थे?" मन्ने कहा भी, "तेरी कसम, तो सुकून करया करो।" भाई, शायरी सूरी का मन्ने शौक है, थमने बेरा है। एक दिन थारी चाची आगी, चाची का माशाल्लाह तगड़ी है, मोटी सी थारी चाची। मन्ने आके कहने लगी, "आज तो मेरे ऊपर शेर लिखो।" मैं बोला, "अरे जान दे रांड, तै के शेर लिखावेगी मेरे को?" बोली, "नहीं, आज तो लिखो, लिखो, लिखो।" मन्ने लिखना पड़ गया, के लिख्या? मैं बोल्या, "अरे जाने जिगर जाने मन, 90 किलो तेरा वजन, अर जे तै गिरगी मेरे ऊपर, मैं तो मर जाऊंगा सनम।" मेरे से कहण लगी, "ले, मैं तो फिल्मा में काम करूंगी।" मैं बोला, "ठीक है, अगर तन्नै फिल्मा का इतना ही घणा शौक सै, तो आपा उरै फिल्म बणा ल्यां।" तो कहण लगी, मैं कहा, "बस एक तन्नै मैं सीन दे रहा सूं, यो तालाब सै, तालाब का मैं तै उतर रही सै, घूंघट तन्नै ओढ़ रख्या सै, अर सारा लाज शर्म के पर्दा गेले तै शर्मांदी शर्मांदी उतर रही सै।" तो थारी चाची कहण लागी, "सरताज, मन्ने न्यू तो बताओ, इस फिल्म का नाम के धरोगे?" मैं बोला, "जाण दे रांड, तै नाराज हो जाएगी।" बोली, "ना, मन्ने तो बता देओ।" फिर मन्ने बताणा पड़ गया, मैं कहा, "फिल्म का नाम से भैंस उतर गई पाणी मा।" हाँ जी, एक बात और थमने बता दे, जिस टाइम ना मेरा नया नया ब्याह, तो भाई पहली रात थी, हर कोई लाड लडावा से, मैं भी थारी चाची के लाड लडा रहा था। मैं बोल्या, "अरे भागवान, बर्फी खावेगी?" बोली, "खा ल्यूंगी।" "लाडू खावेगी?" बोली, "खा ल्यूंगी।" "जलेबी खावेगी?" बोली, "खा ल्यूंगी।" "रसगुल्ला खावेगी?" बोली, "खा लूंगी।" अर भाई न्यू करदे करदे जो है ना, फजर होगी। इतनी देर मा बापू उठा, अर बोला, "डेढ़, जे तेरी इस हलवाई की कढ़ाई उतर गई हो तो पट्ठे ले आ।" एक बारी भाई थारी चाची मेरे गेला लड़के अर आपके घरे डिगरगी। मैं पीछे गया, मन्ने जाके आपका सोहरा से कहा, और मैं कहा, "ओ खालू, यो के मेरे गेला जुल्म करया, देख तन्ने तोप का गोला मेरे घरे गेर दिया।" तो खालू मेरा कहन लगा, "बेटा, मेरी हिम्मत देख, मन्ने तोप सांभ राखी, तो सिर्फ गोला ही दिया है।" एक ब्याह में मैं अर मेरा सांडू कट्ठे हो गए भाई, मैं अर मेरा सांडू कट्ठे हो गए, तो एक भाई आके पूछण लाग्या, "अरे," बोले, "थम कौण सो रे जे नुकरे लागे पड़े?" मैं बोले, "हम वे गरीब लोग हैं जो एक कंपनी ने लुट्टे सो।" थमने पता है तो थारा छोटू चाचा पढ़ा लिखा और चाची थारी अनपढ़ सी है। एक दिन जनाबे वाला जो है ना जी, मैं किताब पढ़न लाग रहा था, मेरे धोरै आके कहन लगी, "सरताज, मन्ने यो बताइयो, मैं किसी दिखूं सूं?" मन्ने आया गुस्सा, अर बोला, "जान दे रांड, तै के दिखै है अर के करै है?" बस मेरे धोरै कहन लगी, "सरताज, आप किताब पढ़ो सो, काश मैं भी किताब हुंदी, थम मन्ने रोज खोलदे, रोज पढ़दे, रोज देखदे, रोज झाड़दे।" मन्ने आया गुस्सा, मैं बोला, "रे जाण दे रांड, तेरी किस्मत आच्छी से, तै लुगाई से, जे तै जंतरी होंदी, तन्ने साल वाला दिन बदलदे।" लो भाइयों, चार चुटकुले थारे से सुनाए, चुटकुले गेले देओ हमने इजाजत। पाकिस्तान जिंदाबाद, सुपर एफएम जिंदाबाद।